Náts'ï nitamakuarhixaki iámenduecha? Xúksïni p'ímarhixaka arhini káskukua ma eka úkuarhini jauaka íni iretarhu Tumasu anapu Eraxamani. Tánkwarhikua ma jauati eka imani ampe uantanhani jauaka juchari uantakueri ampe. Imani jurhiatikuecha jimpo 16 jurhiatikua jimpo ka 22 Juliuni jimpo i uéxurhini. Jurhani jauatiksï exerpini mámaru jarhati ánchekuarhitechani. Jini uératini k'éri jurhenkuarhikuarhu CIESAS, enka k'éri iretarhu jaka Méxiku. Jimpo tsípikua jimpoksïni p'ímarhixaka iámentuechani jurhentpirichani, jurhenkuarhirichani, juramutichani, tsinap'irichani, p'urhe ampe niátatichani ka iámentu p'urhe uantarichani ekaksï no uantak'a. Parikats'ï juuaka ixu íni iretarhu jimpo arhini karakuarhintani. Ixuksïni jurhakuchixaka uantap'erakuechani ka arhinakuechani. Hola, ¿qué tal? Les hacemos una cordial invitación a todo el público general. Una invitación que se llevará a cabo en el pueblo de Santo Tomás, municipio de Chilchota, que se llevará a cabo un diplomado, base de documentación en lengua purépecha, que se llevará a cabo del 16 al 22 de julio de este año.